Sa-a tüo teman phei coronavirus, COVID-19 tak jeng me shinge yahlak, üne kandinglak ngao ütam i ngohnang. Üwangne COVID-19-a hanghe shi she ima, COVID-19-a kahta te laohe shaoshi-e takpu ngohnang. Hatüo tak-a 2019 wang China kahtok me wangpu ngohnang. Nyi shepupa me, hatüo tak-a hanghe kaiye takpu shi she ima, tak-a laohepu lao kaiye, üne-o i phao me pa üjai tampu tak ngohnang. Lim shepupa me, takpapu, teman takpapu hangke shinglak she ima, laohe shaoshipu, tangta teman tangta she me ngaipu, towe nyaipu, ingtu wane kaikaipu, ingtu wanpu, üne-o nateng pangpu, hatüo kihpu me shinglak. Ümei huya, nang üyin phüm me, hatüo kihpu takpapu ne meng ma-a, nyih 14 mong me üpong tüolak. Hüpoi kahta ütam te-a, nyih 14 tokto yanok. Tüo jingne tenyih te ngoiye, hatüo tak tenlak, meiye tamlak muli, mantao okpu jingne, kandinglak ngao ütam shinge tam ngohnang. Number 1 me, kahta phüm hei ükong me, jaja pa me feet 3 paya ngohlak, hatüowa tak pheipu kahta laohe wante ngaipu yeshalak jingne. Nyi me, ju lim nyi phena, ju lim nyi phena shameipu phei, ju nateng tawan. Kappe hatüo kih-e, hatüo kih-e kappe pange anglak. Pange ngohpu me yakke yejonlak. Üne jonpu ne meng ma-a, hand sanitizer. Hatüo hand sanitizer phei yakke pholak. Isikema okpu shinne, sabon phei teman yak tulak wongpong. Üne hatüo ju lim ngaiwante-o, hatüo ju lim ngaiwante yelakpe, sabon phei yak tulak. Üne-o, ju lim nyi phena ülam ma ngohnang. Nang hangkipu ju lim jon yahpei, leppu ja me, nange hatüo kihpupa, hatüo kihpa ju lim jonpu ne meng ma-a, ja me jonyang phei me, nyi me yejonlak. Mak winpu ken me, jaoshiye winlak. Üne-o, yelak hatüo kihpupa, isikema hatüo kihpupa jonpu ne meng ma-a, ju lim ngaiyang phei me, nyi phei jonlak jingne, sabon phei yeong meiye, shaowe poiyange jonne oklak. Lim me, hanghe toi ji yahpei jonyang phei me, virus toi winlak jingne, sabon phei yak tulak. Isikema hand sanitizer, hatüo hand sanitizer phei teman yak te pholak. Peli me sanitizer man phope, yak man tupe, ju nateng mik te yejonlak, ta jon. Üne-o nga me kaikai wante, teman kaikai wante, ju te nyi phena, hatüo kihpu nyi phena phei, pangyange kailak. Wok me hajoi wante, teman hajoi wante, nyi phena, isikema yakkong tüo kih-e, yakkong pangyange joilak. Nyit me haopu, teman haopu kahta lili phei, yak takap, üne ing me taken. Ükimne, chingyang te kemyange, nok mong te man ongpe, sabon phei yak meiye tulak wongpong. She üngao lili hatüo me shonnang, Kahwange moiman pha.